Иадҳәалазар, аҩи сареи бзиа ҳаибабоит, акала ҳаилибакаауеит сҳәан, схазын изҩит аепиграмма. Абас иоуп. Лызхара дырцәажәан, иуҭахызар дшьы. Суҳәоит, думырҷыжьын, иулшозар дыршьы. Уи дажәӡом ахаан, дқәыԥшуп есқьынгьы. Суҳәоит, думыргәжәажәан, иуцылжәуеит аҩгьы. Бзиа илбоит ависки, апивагь бзиа илбоит, рок-н-ролл атвисти аӡӷаб леиԥш дкәашоит. Дыргәыбзыӷ иауазар, длеибашьааит ҳаӷоу, уи лҭиӡом дыԥсуазар, дыгәнаҳауп илаӷоу. Еиӷьуп уи улҩызаз, илаӷоу уҽшьы, арахь ауаҩ гәыраз, ухаҵазар дыршьы. Дыззымдыруа дрыцҳауп, дбылуеит ацәашьы, дыргәаан илԥылаз, улшьаанӡа уҽшьы. Акультура аусуратә платформа «Гәыма» аҟны арҭ амшқәа рзы имҩаԥысуеит Николаи Ачба ихьӡ зху аԥсуа ҩы ахкқәа иреиӷьу ралкааразы аицлабра. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны араҟа еиҿкаан ацәыргақәҵа, ирыԥхьон алекциақәа. Иара убас мшаԥы 1, алаф амш аҽны, апоезиатә хәылԥазы мҩаԥысит. Ашәҟәыҩҩцәа хатәрақәа реиԥш ааԥхьара рыман ақәыԥшцәагьы. Абри апандемиа ҟалеижьҭеи акыр ҵуеит, ауаа еидтәаланы имеицәажәеижьҭеи, имеибабеижьҭеи. Уажәы алшара роуеит иахьа иааиуа зегьы абра Аԥсны еицырдыруа апоетцәа рзыӡырҩра, насгьы ара аҿар рхы аладырхәуеит. Убри ҳара ҳзы даара ихадароу, ҳара Аԥсны иҳамоуп даара ирацәаӡаны аӡӷабцәа, аҷкәынцәа ажәеинраалақәа зыҩуа. Ажәаҵара зҟазацәа, алафҳәаҩцәа, ашәҟәыҩҩцәа аусмҩаԥгатә азы иалкаау ажанрқәа, апародиа лыԥшаахқәа аздырхиеит. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны ҷыдала ари аиԥылара иаҭааз ахәаԥшцәа рзы ҿыц иаԥырҵазгьы ҟалеит. Ҳажәлар егьа гәаҟра ыҟазар, егьа рыцҳара ыҟазар, егьа зиакоуп, аԥсуа есымша алаф деиқәнархон, алаф хаа, алаф бзиа, ашҳам злам алаф. Иахьа араҟа иқәгылоит ҳаԥсуа поетцәа, ирыԥхьоит апародиақәа, ашаржқәа, аепиграммақәа. Сгәы иаанагоит, арҭ традициа бзианы наҟ-наҟгьы арҭ амшқәа цалап ҳәа. Ҳара аԥсуа пародиақәа ҳәа ашәҟәы бзиаӡа ҭҳажьхьеит, ҳаиҳабацәа, аԥсуа поетцәа ражәеинраалақәа ирылхны ирацәаҩны. Уи ашәҟәы шәҟәы бзиаӡоуп, ҳамҭа дууп, ҳашьҭахь иааиуа аҿаргьы абри атрадициа бзиа иацҵаны инарыгӡоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ус анакәха, мҩамш алашарахь, абзиабарахь, ааԥынрахь, ашәҭрахь. Аиашазы, ааԥхьара ансырҭа гәаҳәарала исыдыскылеит. Ишәгәалашәоит, ари ас ҳақәымгылеижьҭеи шықәсык аараҵоит, ҵыԥх уажәааны атеатр аҟны имҩаԥган, уи аамышьҭахь уаҳа џьаргьы ас хәылԥазык еиҿаҳамкааӡацт. Ҳәарада, агәахәара ду снаҭеит. Ҵак ду амоуп, ҳәарада, иаҳдыруеижьҭеи мызкы аҟара ҵуан, ҳҽазыҟаҵараз аамҭа ҳарҭеит. Апародиақәа рыла ишьақәгылоуп, ауаа рцәажәашьақәа рыла, ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳҵарауаа, егьыс, лафқәакгьы сымоуп, схатә лафқәа, убыс еиԥш ишьақәгылоуп иахьатәи сапрограмма, 10-15 минуҭ рҟынӡа, еиҳараӡак апародиақәа рылоуп. Ахәылԥазы аартуа Гәында Сақаниаԥҳа аԥсуа жәлар ркультураҟны алаф ҭыԥс иааннакылоз дазааҭгылеит. Аԥсуаа ҳҿы аханатә аахыс алаф аҳәашьа, алаф азнагашьа, алаф иашан ақәшәашьа даара амч дуӡӡа аман. Алаф бзиа ауаҩԥсы аԥсҭазаарахь ҿыцны дархынҳәуан. Иԥсы ҭанаҵон, агәамч инаҭон, игәахәышәтәуан, иԥсы арыцқьон. Ус анакәха, абри аԥсуаа абырсҟак аҭоурых ӡеибафара иалсны, абырсҟак аҭоурых аҿы ахьанҭара зхызгаз, измырӡыз, иҟалап, абри рлафҳәашьа акәзар ҟалап. Уи акультура дуӡӡа иахьагьы ҳажәлар ирыцуп. Уи еиҳарак аԥсҭазаараҿ егьа инуадаҩу аамҭақәа рзы аԥсуа ицәыригоит илаф, ицәыригоит иччаԥшь. Ус акәзар, алаф зҳәо ажәлар ирымоуп аԥсҭазааратә шанс. Апоетцәа рколлегацәа ражәеинраалақәа ирызкны иаԥырҵаз алаф зҵаз ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Уи адагьы аиумор апризмала иахәаԥшит ҳаамҭазтәи аԥсҭазаара, аполитика, акультура. Ишәгәалашәоит, ааигәаӡа имҩаԥысит алхрақәа, уа далахәын ҳара ҳҩыза гәакьа Гәында Кәыҵниаԥҳа. Убарҭ иҳаздырҵысыз цәаныррақәак, ирхылҵыз цәаҳәақәак рыла салагоит. Апарламент ахь ахьӡуп, Гәында нас депутатс дцон, ижәдыруеит. Иаашьҭалҵан минауаҭра, Гәында ддәықәлеит депутатра. Ишахәҭоу аԥсшәаҵәҟьа рҳәауам, иаадмырҵакәагьы схынҳәуам. Нас дара абжьыҭира анаҟаз шәгәалашәоит, амшқәа цәгьала ицәгьан, ҳнарывагылан иӡара ҳгартәгьы аамҭа ҳмоуит, убарҭ амшқәагьы рызкны. Еиқәыбгаша амшгьы хымжьжьеит, ҳкандидатцәа рыжәлар рзымжьеит. Дызлеиҭеигои аурысшәахь Ваниа, Сақаниа илымоуп маҷк аманиа. Уи Шьынқәбеи Гогәуеи наҟ дырхыԥеит, Кәыҵниаԥҳагь ахьышәҭ ҳәа ҟәыд лырԥеит. Саҵкыс еиӷьу шәҟәык лзыҩрыма, саҵкыс еиӷьу ҵкык лӡахрыма, дрылахәума иӷәӷәоу апроектқәа, баша илҿасҵозма скотлетқәа? Сҟәыд, иузымҳәар сзыруа-зыруаз, урууаа ачуан ушҭасԥсо удыруаз. Ишәыхьи, ак шәызгәамҭо, ҳаи, шәымцахә мыцәеит, ас ҳазцаӡом, аԥхҭреиԥш амаинингқәа Аԥсны иаҳцәахыҵәеит, ахәшә ҳшәырбаӡом. Ари закәызеи, ассир ҳбоит, аӡә хьаасгьы имам ҳара ҳҽыԥныҳәа, Аԥсны инхо зегь адепутатрахь ицоит, зыбжьы зҭиуада дара рзыҳәан? Иҟалагәышьоит убри аҩыза, ҳа ҳзықәшәаз аԥхьан, иҿҟьа-ҿҟьо ианааи апоет имуза, аибашьра еилгахьан. Абас иҩит Анатоли Лагәлаа. Афродита лҿы сыҟан аибашьра анцоз, уи сыҿҟьа-ҿҟьо слышьҭан, дыҩны дансыцәцоз, аибашьыха змадаз, смуза сылзыԥшын, абзиабара ашҭаҿ ҳара аибашьра ҳаҿын, лыбзиабара амца насыжәылҵан сылблит, ԥхыӡзаарын сызлаз баашә, сцәырҳаны сааԥшит. Анатоли Лагәлаа абас иҩуеит: мариала аԥара зырҳауа, избарц сҭахым зынӡа џьабаа, урҭ роуп аиаша зырхауа, анышә иҵазцало заа. Сара исҩит ас: мариала аԥара зырҳауа, амаининг акаҭа зҳауа, уи акаҭа Аԥсны иахаԥеит, лашарада ҳаргьы ҳаатәеит. Џьоук гарҭа рымаӡам амал, џьоук уаҳа ҳзаҵымҵит ауал. Аиԥылара хыркәшан аҿарацәа рықәгыларала, апародиа ажанр иазҟазоу Адамыр Гәынба ҿыц ари ахәылԥаз азы иазирхиаз ахаҿсахьақәа ааирԥшит. Да, Адамыр аҭыҟаҵашьақәа длылагеит, аҭыҟаҵашьақәа, да. Аха даанкылоз џьысшьон, аха иаҭеиҵеит, иаҭеиҵеит, между прочим, афантазиақәагь алеиҵеит, афантазиақәа, да. Значит, ну, интересно, с другой стороны, да. Абри аинтернет ҳԥырхагоуп, аинтернет. Зегьы интернет иҭалҵо, да, уброуп иаҳагьы сахылбо, сахылбо, да, между прочим, да. Ну, Гәындагьы сԥаҵақәа дылчычеит, сԥаҵақәа, да, сԥаҵақәа. Ну, абри акы иазҳәоуп, между прочим, дысҟәаҵыр иаҳа еиӷьуп, да. Исчычацәеит, исчычацәеит, да, астудентцәагьы схыч иалагар ҳәа сацәшәо, да, рҽааныркылар. Ну, академикцәа шеиҳабугьы рхамышҭроуп, да, академикцәа шеиҳабугьы. Асҭанда Оҭырԥҳа, Саида Гәхаа, Абаза ТВ.